ད་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། རིགས་ལམ་སློབ་ཁྲིད་དང་པའི་གི་ནང་ལུ་བཞུགས་ཡོད་པ་གང་ཡོད་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ཡོད། ད་དེ་རིང་ཨོ་མ་ལ་ཅི་དོན་དེར་མི་ཡིན་ཟེར་ན། འདོད་ཅིའི་ཕྱིར་རྟགས་མ་གྲུབ་ཁྱབ་པ་མ་བྱུང་ཟེར་ལན་བཞི་རྒྱག་ཐངས་འདི་ད་སླབ་སྟེར་དགོ། དེ་ཁྱེད་རང་པ་དོ་སྣང་ཡོད་མཁན་པ་དེ་ཡག་པོ་རྒྱག་ནི་ཉན་ཟེར་ཞུ་ཡོད། ད་འདོད་ལབ་ཟེར་ནི་ཅི་ཨིན་ཞིག་ལབ་དགོ་ཁྱོད་དེ་ནམ། དེ་ནི་ཅིའི་ཕྱིར་ལབ་ཟེར་ནི་ཅི་ཨིན་ཞིག་བརྟེན་ནི་ལབ་དགོ་ཁྱོད་ནམ། རྟགས་མ་གྲུབ་ལབ་ཟེར་ནི་ཅི་ཨིན་ཞིག་བརྟེན་ནི་ལབ་དགོ་ཁྱོད་ནམ། ཁྱབ་པ་མ་བྱུང་ལབ་ཟེར་ནི་ཅི་ཨིན་ཞིག་བརྟེན་ནི་ལབ་དགོ་ཁྱོད་ནམ། དེ་འོ་དེ་ངོ་སྤྲོད་ཞིག་ཨོ་ནང་ལ་རྒྱག་དགོ། ཡ་དེ་ད་དང་པོ་རང་ཕྱི་རྒོལ་ལབ་པའི་དང་སྔ་རྒོལ་ལབ་པའི་གཉིས་དེ་གི་སྐོར་ནི་ད་ལ་ངོ་སྤྲོད་ཞིག་རྒྱག་ན། ཕྱི་རྒོལ་ལབ་པའི་དེ་རྟགས་བཏང་མཁན་དེ་ལ་ལབ་དགོ་ན། དེ་ནི་སྔ་རྒོལ་ལབ་པའི་དེ་ལན་རྒྱག་མཁན་དེ་ལ་སྔ་རྒོལ་ཟེར་ཨོ་ཅིན་ལབ་དགོ་ན་ཟེར་ཞུ་ཡོད། དེ་ནི་ད་རྟགས་བཏང་མཁན་དེ་གིས་ཅི་ལབ་གི། མི་ཆོས་ཅན་སེམས་ཅན་ཡིན་པར་ཐལ་ལབ་ཟེར་ན་ལན་རྒྱག་མཁན་དེ་གིས་འདོད་ལབ་གི་མོ། མི་དེ་སེམས་ཅན་ཡིན་པར་འདོད། ད་ཚ་ངེས་ཀྱི་ཐོག་ནི་ཨོ་ཅིན། ད་ཚ་ངེས་ཀྱི་ཐོག་ལ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཨོ་ཅིན་ལབ་དགོ་ན། ད་ཉེ་རང་གི་ཅི་ད་ནི་དྲི་བ་འདྲ་བོ་ཞིག་བཏང་ན། མི་དེ་སེམས་ཅན་ཡིན་ད་ན་མན་ད་ལབ་ན། ཡིན་ན་འདོད། མན་ན་ཅིའི་ཕྱིར་ཨོ་ཅིན་ལབ་དགོ་ན། ད་འདོད་དང་ཅིའི་ཕྱིར་ལབ་པའི་དེ་ད་བཏང་ཐངས་དེ་ཨོ་ཅིན་ན་ཟེར། ད་སྔ་རྒོལ་དང་ཕྱི་རྒོལ་གཉིས་ཀ་ད་དེ་བས་གོང་ལ་ལབ་ཟིན་ནི་མོ་ཡི། ད་ད་སྦོམ་གཉིས་ཀྱི་ལྟ་སྤྱི་དང་གི། ཁྱེད་རང་ཆོས་ཅན་རྒྱ་མི་ཡིན་པར་ཐལ་ལབ་ཟེར་ན་ཇོ་བོ་མི་གི་ལན་ཅི་རྒྱག་གི། ཅིའི་ཕྱིར་ང་རྒྱ་མི་མ་ཡིན་ལབ་གི་མོ། ད་ཉེ་རང་འབྲོག་པའི་སྐད་ཐོག་ལབ་ན། ཨ་ནི་ཁྱོད་རྒྱ་མི་ཡིན་ད་ཨེས་ལབ་ན། ང་རྒྱ་མི་མན་ད་ལབ་ན་ཅིའི་ཕྱིར་ལབ་དགོ་ན། ཨོ་ཅིན་སྦྱང་བ་རྒྱག་དགོ་ན་ཟེར་ཞུ། ད་དེ་རིང་འདོད་དང་ཅིའི་ཕྱིར་གཉིས་དེ་ལབ་ཟིན་ནི་ཟེར་ཞུ་མི་ཡིན། ད་སྐྱེལ་མི་དེ་ལ་རྟགས་མ་གྲུབ་དང་ཁྱབ་པ་མ་བྱུང་གཉིས་དེ་སྐྱེལ་མི་དེ་ལ་ལབ་མི་ཡིན་ཟེར་ཞུ།